Ya, ci lɔ rɔ tɛth ɛlɔŋ. Ɛn ma nuŋ gat rɔ i̱ ka̱ŋ. So däman nan mɛ tëëkɛ lɛŋ mi go̱o̱r rɔ bɛ liŋ kɔn. Dɔ̱ŋ guic kɔn puɔ̱ny ni bä. Cɛ rɛ kɛn gat cɛ lɔ Majiɛk Ɣɔl Tëëri gat Ɣɔl Tëëri. Majiɛk ma puɔ̱ny na. Tëë wi̱c ŋu? Majiɛk ma kac i̱ kac i̱. Gat Bɛntiw. Ŋuɔ̱t ni wi̱c rum. Ram tëë ni Bɛntiw kɛn ta̱a̱n ɣɔl yɔm guɔ̱m. Ma cɛ diɛn mɔ. Cɛ ni wi̱c ŋu? Amini tɛ piny bɛ. Ina ma jalan pa yɔ kɔŋ ni yɔ thuk kɔŋ ni. Pa yɔ nunu kɔŋ ni. Mɛ wor de ran kɔdi nɛn. An ca ŋi̱i̱ mɛ wor win. An ŋa̱n ŋi̱i̱ ji̱ dɛ. Kin ŋa̱n ni. Ŋa̱n ŋi̱i̱ ji̱ dɛ. Wa wɔŋ mɛ bɛ mɛ cɛ ca wula bɛ tɔ wee jɔr ma kuy. Kɔ jɛn kɔ de ma dɔn ma ci jɛn. Ok, ɛ tɛ gar mu ti lɛŋ mu goro bi liŋ kɔn. So de goro ban jɛn ti ro kɔ. Ciɛn la thɔk kɔ gɔɔdɛ. Ɛn ti ciɛn kɛn mu lɔŋ cuy. Ɛn ti cuy bɛ bɔth. Kɛ ti kɔn ba ti thin. Kä thilɛ mu lap. Ɛnɔ ti ni ni diɔk. Ɛn kɔn man nyiɛnɛ. Ɛnɔ ɛn mi cɔk guic jɛ bɔ. Ɛn wa yiër yɔ thil ti cak puun pa nyiɛnɛ caw. Ɛn wa guɔm yɔ la na naŋ tin yɔl tat ni kɔn la ti mi yɔl kuɛ. Thil mi thɔk mi jikɛ. Kɔn ko lok cɛn kɛ yɔ du cɔ wi̱dɔ jɛ ka dulɔl. Ɛ bɛ yɔ i̱ gri bɛ lɔ yɛ bɛ ni pa ni kɔn wa yiath ni ki du ni. Ni wul cit ni wul cit. Tu ni jɔk ma kuɛn thɔŋ ma an ti. Wa ci mi jiɛŋ. Tok ni jɔm a kuën thɔŋ cuni ŋuŋ mɛ kiɛ wa nɛ na ma luaŋ ka wä. Ma luth ma mɛn ca ku nɛk ya ku nɛk ni. Ci ka dee jiök jiɛn al ci ben i̱ wi̱i̱ ca na jiök kan ma jɛ luth ma jɛ luɔk kɔr. Ca jiök jiɛn in wi̱i̱ ŋu ci wä jiɛn in jɔm a kuën thɔŋ ca jiök ai kudun ca mɛŋ rɔɔdu. Kudun ca mɛŋ rɔɔdu. Ɛn luth ɛn luth. Luth ma ca ku riet ca ku riet. Ci ji̱n ma na ca kam rɔɔdu ca ku yath. Mi kɔ wä do kua yio̱c tɔŋ. Jɔk kiɛ mi yɔc yɔc. Cɛ ben mi yɔc kɛc tuɔl. Tɔk lo ɛ kɛn kuel tuak ma luth ma cɛ tuak tuak. Bä kɔl ba cɛ nyɔk bɔn. Ɛlo wi̱dɛ gɔlɛ wä dɔk cɛ pay. Nɔn cɛ pay nɔn ca wä cam cɛ ku ben lɛ ni di lo yɔc ni jɛ lo thɛm lɛ lal lɔŋ. Ben mi kɔl wä cɔp cɛ ŋɛ. Ben nyi na ci luny jɔk wä jɔk wä luny jɔk wä ca yɔc jam lak dan. Wi̱c nɔn wi̱c luɔth gul te ta dɔ. Mɛ kua wä ku dee wi̱i̱ luɔth ba dee ku lath ji̱ mar kɛ lo dee ku cuɔt ji̱ nyɔk nɛ. Wi̱i̱ thok ko̱r ji̱ mɛ. Gul thok kuk. Thɛn ɛ ko̱r. Ci mi jiɛk. Ɛn lɔ tɛth. Ɛn lɔ tɛth ɛn ciöt ɛn cɔl ji̱ mith Kuei Bol. Thank you. Ɛn ci lɔ tɛth gal.